Go. Step over. Step, step. That's it. Go right, go forward, right. Half right now. Go right. Go, go. Squeeze left.